Apa kareba, pamirsa Unhas TV. Nakke Muhammad Rafli Irfandi, sanna' rannuku akkulle asigappa ikatte ngaseng ri Unhas Daily. Kaminne-minne kupasadiangki kaba'-kabara' akkullea nipatappaki ri katte ngaseng. Ri allonna Salasa, tanggala' 21 Mei 2024, Indonesia Hubao nakunjungi program studi Bahasa Mandarin na Kebudayaan Tiongkok, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Hasanuddin. Indonesia Hubao Industrial Park iami se're usaha, se'rea jama-jamang antesangi smelter nikelka ri Desa Tompogaro, Kacamatan Bungku Bara', Kabupaten Morowali, Provinsi Sulawesi Tengah. Anne kunjunganga langsungi nitarima assurang pangngulunna Prodi Bahasa Mandarin na Kebudayaan Tiongkok, iami Dian Sari Unggawaru, S.S., M.TESOL. Nawakkele' battu ri Indonesia Hubao Industrial Park, iami Yuan Xiang, battu ri bagian publikasi, Asrul S., Communication Team Hubao, assurang translator Malvira, siagang tim manajemen Unhas TV. Hadere'na wakkele'na battua ri Hubao, appiwalikana angkanaya paralluna appasadia taua panjama translator mahasiswa battua ri Universitas Hasanuddin. Nisare pakkulle ri PT Hubao anjari translator yareka erokaya anjama ri IHIP. 很高兴来到哈山努丁大学。我们今天来这边参观，是为了了解一下哈山努丁大学的中文教学水平，以及为我们的中文翻译招聘做一个准备。 Ya, jadi kami sangat senang sekali datang di Universitas Hasanuddin ini dan tujuan kami datang di tempat ini adalah untuk melihat perkembangan atau proses belajar bahasa Mandarin yang ada di Universitas Hasanuddin ini. Dan salah satu tujuan kami datang di tempat ini juga adalah untuk melihat atau memantau kebutuhan translator atau penerjemah di tempat kami. Dan saat kami datang di tempat ini, kami boleh melihat progres atau perkembangan yang ada di universitas ini sangat baik dan kemungkinan nantinya akan sangat membantu perusahaan kami. 我们目前翻译岗位还有大量的一个空缺，因为本地中文翻译比较稀少，然后我们也是希望可以在这边找到更多的一些翻译员，来满足我们的一个现场的用工需求。 Jadi memang untuk kebutuhan translator kami di perusahaan itu masih sangat besar karena ada masih banyak posisi atau jabatan yang masih memerlukan translator di tempat kami. Jadi untuk kebutuhan translator itu masih dibilang masih sangat cukup besar atau jangkauannya masih luas seperti itu. Ri lalang kabattuanna tau-taunna Hubao, eroki nacini' langsung mahasiswaya lalanna appilajara' bahasa Mandaring, naharaki mahasiswaya battu ri Universitas Hasanuddin lompoi pakkullena siagang naparallui translator lalanna 100 tau. Lalang kamajuanna Cina ri kamma-kammaya anne, kaminang lompoi, saba' lalang pappala'na eroki translator bahasa Mandarin sollanna akkulle naimbangi kamajuanna Cina ri kamma-kammaya anne ri bageang ekonomi. Ri allonna Araba, tanggala' 22 Mei 2024, Badan Pengurus Harian Himpunan Mahasiswa Perlindungan Tanaman Fakultas Pertanian Universitas Hasanuddin sukseski nagallara' gau' Plant Protector Festival 2024 ri Aula Fakultas Pertanian. Anne kasuarranga iami sala se're program battua ri BPH Himpunan Mahasiswa Perlindungan Tanaman Pertanian Universitas Hasanuddin, masa bakti 2023 sa'genna 2024. Anne kasuarakkanga turu' tongi amminawang ia ngaseng mahasiswa perlindungan tanaman ri Indonesia. Iami anne gaukang makarua sangnging nigallara' surang Himpunan Mahasiswa Perlindungan Tanaman Pertanian Universitas Hasanuddin. Gaukang pammulanna nigallara' ri bulang Mei 2023. Lalanna gaukang nia' tallu mata kasuarrang, iami antu angngukiri ilmia, kacara'dekang, siagang kasuarrang angngalle gambar. Anne taunga sanna' suara'na, saba' amminawang tongi kampusu' pantaranna Provinsi Sulawesi Selatan. Sala se'rena kampusu' loloska amminawang kasuarrang, iami Universitas Brawijaya Malang, Universitas Halu Oleo Kendari, Universitas Puangrimaggalatung Sengkang, Universitas Gajah Mada Yogyakarta, Universitas Riau, Universitas Jenderal Sudirman, Universitas Muhammadiyah Sinjai, Universitas Bengkulu, Institut Teknologi Bandung, siagang Universitas Hasanuddin. Iya, jadi hari ini adalah lomba Linnean Game bidang entomologi dari beberapa universitas yang di dalam prosesnya ini sudah melewati beberapa tahapan, dimulai dari seleksi secara online, tes secara online, pra semifinal. Jadi lomba yang kami laksanakan di sini adalah dimulai dari lomba semifinal hingga final tadi. Kami sangat antusias ya, karena dihadiri oleh beberapa universitas yang seyogianya hari ini ada tiga regu dari IPB, karena sesuatu dan lain hal sehingga mereka tidak hadir. Namun melihat persiapan anak-anak kita di Unhas sangat luar biasa karena mereka sudah mau berkompetisi dengan perguruan tinggi lain, sehingga itu memicu mereka di dalam pembelajaran, karena ini terkait dengan pembelajaran anatomi, sehingga memicu mereka untuk belajar lebih giat lagi, kemudian belajar berkompetisi, kemudian mampu menguasai keilmuan secara lebih baik lagi. Universitas Hasanuddin siagang Universitas Gajah Mada antamaki final lalanna kasuarang kacara'dekang. Universitas Gajah Mada anggappai jara se're ri kasuarang LCC PES lalang poin 800. Makaruana battu ri Universitas Brawijaya lalang poin 300, siagang makatalluna lalang poin 150 iami Universitas Hasanuddin. Ri maraengannaya, nia' lima lolos pammaressang ri kasuarang angngukiri' ilmiah, iami jara se'rena Universitas Brawijaya, makaruana Universitas Halu Oleo, siagang jara talluna battu ri Universitas Riau. Oke, jadi jujur dari kami senang dan bangga juga bisa mewakili UGM dan alhamdulillah terpilih, diberikan amanah untuk menjadi juara satu pada bidang lomba cerdas cermat di PES ini gitu. Terus kesannya senang, kita bisa pertama kali ke Makassar dan dihadiahi dengan ini juga, bisa ketemu banyak orang, ketemu bapak ibu dosen juga yang kenal juga sama dosen kami. Terus didampingi sama panitia juga yang keren juga. Pokoknya seru dan berkesan sekali PES ini di kami gitu. Kita awalnya kayak, "Wah, jauh banget di Makassar," tapi coba dulu aja. Ya, kita berbekal nekat dan niat sebenarnya, karena ya itu kan jauh dari Jogja ke Makassar dan alhamdulillah bisa lolos semifinal dan final. Alhamdulillah kita bisa berangkat dan bisa memenangkan perlombaan ini. Sangat merah menyala ya Unhas ini ya, dari awal datang kita di gerbang, kita kan kebetulan dikasih tahu dengan LO kami itu tentang Unhas, bagaimana kemerahan Unhas seperti itu. Jadi warna baru bagi kami di dunia mahasiswa dan bisa menjalin kerjasama dan silaturahmi dengan teman-teman Unhas gitu. Iya, iya. Alhamdulillah perasaannya tentunya senang ya, karena alhamdulillahnya diberikan pemenang juara satu, terus kebetulan juga tadi alhamdulillahnya juga best presentation. Alhamdulillah sangat luar biasa senang karena rasanya perjuangannya terbayarkan gitu. Oh ya, jadi sebenarnya memang mengambil judul tersebut itu diawali karena sebelumnya terinspirasi dari penelitian kating yang tentang nanoteknologi dari pupuk rock fosfat. Dan di mana nanoteknologi itu ternyata tidak efektif. Namun akhirnya dari kami menambahkan terkait enkapsulasi sehingga nanti diharapkan dengan adanya nanoenkapsulasi itu pupuk rock fosfat itu bisa tahan untuk menekan penyakit Pyricularia oryzae dari fase vegetatif sampai fase generatif tanaman padi. Iya, mungkin untuk kesannya pertama kali, karena kita baru pertama kali ke sini ya. Ya itu sangat terpesona banget ya, karena Universitas Hasanuddin itu seperti yang sebelumnya kita tidak pernah bayangkan Unhas itu nantinya seperti apa di sana. Ternyata wah, keren banget kampusnya, hijau, banyak pepohonan. Yang penting nyaman lah pokoknya. Kalau bagi lidah-lidah kita orang, kita kan Jawa Timur semua kan. Nah, pasti bukan asin sebenarnya kalau Jawa Timur. Kita kan lebih asin kan, pedes gitu. Kalau sama saya tuh kayak kita bingung rasanya, dia tuh asin enggak, manis enggak, kasih kacang. Jadi waktu kita makan tuh ada garam, tambahin garam banyak-banyak atau jeruk nipis banyak-banyak gitu, biar agak cocok gitu. Tapi bener rasa yang baru gitu loh. Anne kamma-kammaya anne pambangunang kareta api Makassar Barru tenapa nale'ba'. Anne jamang-jamang nasesai bagiang Makassar Maros, na tenapa nitaba-tabai panjamang kareta api. Anne jama-jamanga parallu nicidong landangi, saba' anjo a'runganga kareta rate buttaya, allayanga, siagang rawanganna buttaya, la'bui timbang-timbanna. Anne kamma-kammaya anne pambangunang kereta api Makassar Barru tenapa nale'ba'. Anne jamang-jamang nasesai bagiang Makassar Maros, natenapa nitaba-taba panjamang kereta api. Anne jama-jamanga parallu nicidoang landangi, saba' anjo a'rungang kereta rate buttaya, allayanga, siagang rawanganna buttaya la'bui timbang-timbanna. Nipaentenna anne kereta rawa buttaya anjari sala se're jalang, sollanna tena nasanna' dudu mace'. Pappiwalinna Profesor Doktor Engineering Insinyur Muhammad Isran Ramli, lalanna nibaung anne jamang-jamanga, tenaja anjari se're hambatang jama-jamanga. Nia'na teknologi anu niaka ia ngaseng-ngasenna akkulle nililiang. Di dalam pemilihan jenis konstruksi, ya, untuk pembangunan suatu infrastruktur moda transportasi, apalagi moda berbasis rel misalnya, sebetulnya pelajaran dari berbagai tempat atau negara atau kota-kota besar lainnya di dunia ini, relatif sebetulnya hambatannya. Dalam hal ini, kalau kita menginginkan misalnya dia elevated di atas gitu ya, itu juga tidak ada masalah. Kemudian kalau kita mau menginginkan dia misalnya di atas jalan gitu, ya, itu juga relatif tidak masalah. Kalau kita menginginkan juga kayak di underground seperti itu juga tidak ada masalah. Dengan kemajuan teknologi infrastruktur sekarang ini, dan bagaimana kemajuan teknologi itu mampu meminimalisir, ya, dampak-dampak lingkungan yang ditimbulkan, saya kira sebetulnya itu bukan lagi menjadi isu yang penting bagi semua pihak. Tetapi memang yang perlu kita concern adalah sebetulnya bagaimana efisiensi dan efektivitas pembiayaan yang diperlukan, ya. Tentunya pemilihan tiga jenis konstruksi ini tentulah berbeda biayanya, berbeda waktu pengerjaannya, ya. Mantan Ketua Forum Studi Transportasi Antar Perguruan Tinggi se-Indonesia, lalanna caritanna anggentengi angkanaya Mangkasara' siap lalanna pembangunang kereta rawa buttaya. Jamang-jamang riolona todo akkulleji le'ba' siagang baji', singkammami Karebosi siagang Mandai. Lalanna jama-jamanga anne, punna le'ba'mo akkulle naramba' ngaseng anjo niaka, sala se're'na masalana angngura nakkulle kurang kinjai tau ampake anne dongko'-dongkokanga, saba'na lere kinjai battu ri tau roaka. Parallui passamaturukang panjama kereta apia siagang pamarentaya lalanna appakasadiai a'runganga. Ya, sebetulnya untuk sementara ini kan yang dioperasikan adalah baru rel yang sudah terbangun saja, ya. Dari suatu perencanaan rel yang begitu panjang dari Makassar, Parepare, tahap, fase pertama istilahnya, kemudian nanti naik sampai di mana lagi, Sulawesi Utara dan sebagainya, dan seterusnya mengelilingi semua wilayah Sulawesi. Nah, terkhusus untuk jangka pendek ini, ya, kan tentunya seperti kita ketahui bersama, memang yang baru terbangun adalah dari Maros, ya, kota Maros sampai dengan lewat sedikit kota Barru, ya. Tahap berikutnya sebetulnya adalah ke Parepare. Di satu sisi, pada tahap pertama ini memang tersisa nih ruas sedikit, Makassar, Maros, ya, karena kemarin ada diskusi yang alot tentang jenis konstruksi yang cocok. Nah, tadi saya sudah sampaikan, yaitu tergantung dari pemangku kepentingan saja, mau yang mana, kan semua tidak ada masalah. Yang masalah kan tinggal efisien efektifnya, dengan keterbatasan-keterbatasan penganggaran dan sebagainya, ya. Nah, oleh karena itu tentunya apabila ini bisa segera secepatnya disempurnakan rel yang belum terbangun itu, itu akan memberi dampak sosial yang lebih besar, ya. Sa'genna kamma-kammaya anne, anne panjamang kereta apia Makassar Parepare, tenapa nale'ba'. Baru nampapi 94 stasiun a'jappa mange ri Stasiun Mandai, sa'genna Stasiun Garongkong, Barru. Battu ri 145 kilometere' a'rungang kereta api ia le'baka nipassamaturukang. Baru nampapi 120 kilometere' a'rungang le'ba' nibaung siagang nampapi 80 kilometere' akkulle nipajappai. Ri wattunna tanggala' 7 Mei 2024 ri Hotel Ambahara, Jakarta Selatan, appareki gaukang iami antu Hasanuddin University and Industry Collaboration Meeting. Iami sala se're gaukang battu ri Direktorat Hubungan Alumni Universitas Hasanuddin. Tujunna anne gaukanga iami anne napappaissengi ri industria. Iami niwakkeleki assurang Staf Khusus Menteri Pertanian, iami Profesor Insinyur Muhammad Arsyad, SP, MSi, PhD. Nia' tongi hadere' Wakkele' Rektor Bagian Sumber Daya Manusia, Alumni, siagang Sistem Informasi Universitas Hasanuddin, Profesor Doktor Farida Patittingi, SH, MHum, siagang Wakkele' Rektor Bagian Kemitraan, Inovasi, Kewirausahaan, siagang Bisnis Universitas Hasanuddin, Profesor Doktor Engineering Insinyur Adi Maulana, ST, MPhil. Nia' tongi hadere' kira-kira 100 pangusaha siagang alumni Universitas Hasanuddin. Anne gaukanga nipakaramula laporang Direktur Hubungan Alumni Universitas Hasanuddin, Doktor Andi Muhammad Akhmar, SS, MHum, lalang caritanna napabattui minasanna ri paccidong landanganga, sollanna akkulle nabaung samaturu' siagang a'bulo sibatang assurang Universitas Hasanuddin siagang industri ri maraenganna. Acara ini kita patut support untuk membuat linking yang bagus antara perguruan tinggi, Unhas dalam konteks ini, dengan industri collaboration. Itu sangat penting sehingga riset-riset terapan yang dilahirkan oleh Universitas Hasanuddin sebagai inovasi baru itu bisa well connected dengan kebutuhan industri. Jadi, seluruh inovasi baru yang dilahirkan, baik itu melalui paten dan seterusnya, itu bisa dipakai oleh kebutuhan industri. Sebaliknya, industri juga perlu mensupport universitas sehingga kolaborasi itu bisa tercipta dengan baik. Yang berikut, bahwa universitas sudah saatnya turun melihat kebutuhan industri. Karena nanti akan berkonsekuensi bagus terhadap learning outcome yang dilahirkan oleh universitas. Jadi, saya berpendapat bahwa sudah saatnya universitas berkolaborasi secara strong dengan industri. Profesor Arsyad lalang caritanna naminasai yareka yangaseng-ngasenna alumni Universitas Hasanuddin akkullei appaenteng usaha. Teai battu ri Fakultas Ekonomi tonji akkulle appaenteng usaha, mingka battu ri fakultas maraenganna pole akkulle tonji. Alumni Universitas Hasanuddin Mukhlis Yusuf naminasai lalang caritanna angkanaya Universitas Hasanuddin lompoi pangngillena ri Jakarta. Universitas Hasanuddin parallui mere' sollanna akkulle ammenteng baji'. Oke, pertama-tama saya hadir di sini diundang oleh Ikatan Alumni Universitas Hasanuddin, di mana saya juga salah satu alumni dan aktif ya dalam kepengurusan organisasi di Jakarta. Saya sih, tanggapan saya mengenai event ini, ya saya menyambut gembira dan ini menurut saya sangat positif karena memang sebuah university, apalagi Unhas statusnya sebagai PTN BH, itu memang harus melakukan berbagai macam kolaborasi dengan berbagai stakeholders, ya, termasuk di dalamnya existing alumni-alumni keluaran dari Hasanuddin yang sudah bekerja di luar, mereka dari, apa, sekaligus membangun network yang ada ya. Dan para alumni-alumni ini kita nggak pernah tahu berserakan, mereka udah dengan jalannya sendiri berhasil menjadi somebody di beberapa organisasi, di beberapa perusahaan. Nah, mereka waktunya untuk kembali pulang melihat university-nya dan bisa bekerja sama dengan stakeholder-stakeholder yang terlibat dan ikut berusaha berkontribusi dan memajukan universitas yang pernah sebagai tempat mereka menempuh, ya, menempuh pendidikan dan menimba ilmu, ya. Titin Syukur lalang caritanna angkana katte ngaseng akkulleki assamaturu' siagang a'bulo sibatang, akkulleki appaenteng se'rea pa'julu-juluang. Sumawati Syukur, iami alumni Fakultas Teknik Sipil Universitas Hasanuddin, naminasai lalang caritanna angkanaya Universitas Hasanuddin parallui tuju terasa siagang samaturu' battu ri alumni sollanna Universitas Hasanuddin akkullei kaminang baji' ri nasional yareka ri internasional. Antu kaba'-kabara' sumpade anjari pannongko' pasiguppanta anne alloa. Tarrusuki ancini' Unhas Daily di Unhas TV. Nakke Muhammad Rafli Irfandi, assurang agang-agangku, palakkana siagang unduru' kale.